Ọgẹvbo ghẹ ghi wẹ o, ọgẹvbo ghẹ ghi ẹvbo, evba ka o, vbe arọ, na wẹ ogha rẹn, ne ọ ma ro ghi khin ogbo yo. Ọgẹvbo gha ẹ yo ẹre, uwa te ne uwu ye. U gha lu igho, uwu kpọghọ gba o, u gha gha evbare, 10% mwẹ, etọ wa gba. Ọni a kha na. Isọkẹn mwẹ o, la unu fi uyinmwẹ werriẹ, evba ma wẹ ẹse, ẹse ẹse o, usiovbi rhie igba vbe arọ o, ne ọgẹvbo ghi ye. Ire wa, kọ wẹ ẹse. Wẹ ẹse. Mẹ ghẹ na wa. Unu gie khẹ mwẹ bu wẹ ẹse. Mẹ wẹ ẹdẹ iribu ẹmẹ vbe gie ọna. Iye wa gie mwẹ, wẹ ọ ghi vbe zẹ. Deghẹ unu wẹ ebo kighe wa rhie nene ọghe ẹdẹfọn vbe nene ugbo. Ikpe wẹ mẹ na wẹ mẹ gha ghi zẹ. Wẹ ẹse. Mẹ gha ghi zẹ ugbo. Ikpe ru yẹn vbe wẹ. Ye kponu ye re wẹ. Ẹ wọ kuo na yi. Egbe ma te sasa rẹn. Akọna kpala ro, akọna kpala. Osanobua do miẹn mwẹ fan wọ. Sa miẹn wẹ fan. Usi ọmọ egbe. Na ta nua. Ya ri ukun. Ne kere vbe iye mwẹ. Nene ugbo, ma zẹ ghi mẹ a ti vbe yo. Ẹ ti vbe ya wa ka gba ovbi mwẹ ni. Come, mommy. Wẹ ẹse. Come. Ọma. Come. Come. Ya sẹ owa. Ẹhẹn, ya ri ukun o. We be can go. Si ọmọ egbe. Come. Emianmwẹ na ọ gha gba ẹre ya. Ẹhẹn, mama. U rre nẹ? Come. U miẹn ọre ra? Miẹn. Ọ si ya wẹ. Ọ gha gbe ọmọ ya ni bẹrẹ ko. Akugbe. Oye. Akugbe. Oye na. Akugbe. Ta. Ẹ ju ẹse, ire tota. Kẹ i do gbu ini. La wowo, iyo sa ọgua ina. Ye ghi gba khọ kẹ vbe odẹ. Ye ghi gba khọ vbe odẹ. Rhunmwuda enu ma sẹtin ru. Ọ kpẹ vbe ẹwẹ yo ọrọ. Dẹnu ghi sọ ba vbọ. Ya. Dẹnu viẹ ba na. Wa viẹ vbe ọmọ ba na, ọmọ na da biẹ. Isọkẹn. De emwi ọkpa ne okpia ru ne okhuo, ne imẹ ma sẹtin ru? Ọ ru ukpo ne ọ rrọọ, unu ya ta wẹ a wa la kpo wẹ ọ ga ihi. Ọ ghi igho ne ọ rrọọ, I vbe ya vbene okpia ni ru ọmwa vbe ya ya. Yi. De kọkpọ ma na ya nuẹn, de ghi ọgẹvbo ne ọ zunu dan. Uwẹ, ẹ dọlegbe dan muẹn. Ẹmwẹ ne u ta ni, ayan mwẹ dan ọtẹn fo. Iji. Ayan mwẹ dan ọtẹn fo unu wẹ. Ẹ dọlegbe dan muẹn. Wẹ ne tama na, de ẹni hama wẹ. Ẹdẹ, uwẹ na, uwẹ na ẹko. Vbene uwẹ na bẹ, ẹdẹ ne uwa wa yọrẹ vbe owiẹ. Wọ, ovbi udo vbe yan wẹ, iti, ude otọ wu. Wẹ ne tama, vbene uwẹ na rhọkọ yi wọ. Vbene uwẹ na rhọkọ yi wọ, anu rhọkọ yi wọ. Vbene uwẹ na rhọkọ yi wọ, wa miẹn enu gualọ. Wa miẹn enu gualọ. Wẹ ne tama na. Wọ diẹ. Isọkẹn. Isọkẹn. Ọ mẹ vbe agbọn. Ọ, ẹmwẹ ọgẹvbo, ọ dugbe wa ne uwa mẹ wa bu yan. Tẹ vbe vbene iyan du Isọkẹn da. Dare. Ejiri. Dare. Anahi, anahi. Ugbẹ ti mọ bọji. Ugbẹ ti mọ bọji. Ọ bu ugbẹ na mama ni. Ọ bu ni papa ga ekere. Awe a ti mọ bọji. A mi ọ jẹrẹ vbe gbe. Gọje alu ẹwẹ. Gẹ ni tama wẹ. Ni tama wẹ, u ma na ru ẹwẹn, nene ovbi oto ni wẹ hia gbe yu ọhun ẹdọ vbe. I wa la ọgba wẹ, I wa la de, I gbe yu ọhun. I gbe yu ọhun, ne u de fi otọ. Ovbi eso mi wa, u kho re, ẹlẹdẹ. Wa wo ni ko tẹ olẹ. Mẹ, Isọkẹn mẹ. Ẹse ẹse o, usiovbi rhie igba vbe arọ o, ne ọgẹvbo ghi ye. Isọkẹn mwẹ gha ghe otọ gha rrie owẹ yi. Eo, ọgẹvbo, ọna wẹ ghi zẹ ba nuẹn yi. Evba 10% wẹ wa rhie zẹ. Eo, ọ wẹ to wan. Ija, vbọ khin? Ẹo, I vbe ẹvbo na. Ighẹ te ya dee vbe. Ẹo, mama, ile mama bi ya si, wẹ mẹ ẹbọ ya te. Ra wẹ ti ye ti vbe ni ba owa gbe. Wẹ la mo na. Ẹ ghe wẹ ọ ya dee vbe, ya ka ko. Ẹ vbe ma nọ. Ẹ kọ wọ yọ wẹ na. Na le dia kpa. Ọgbẹnẹ. Ọga o, wa ẹ yo ẹre, wa te ne uwu ye. Wa lu igho, uwu kpọghọ gba o, wa gha evbare. 10% rẹ etọ wa gba. Ọni a kha na. Kugbe! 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 Akugbe wọrri! Iye mẹ! Iye mẹ! Iye mẹ! Ọba! Ọba! Kugbe! Ọkina! Emwi na ọ vbe bẹghe ne mẹ miẹn ya tama wẹ. Iye! Ẹo. Hey! Ọ sọ kẹnua. Ah! Ọ sọ kẹnua. Ọ sọ kẹnua. Isọkẹn wẹ, ọ lele ọgẹ o. Kugbe. Wẹ Isọkẹn lele ọgẹ o. Iya. Ẹ na ma nọ. Wẹ koko du ya ka. Ẹ na wẹ Isọkẹn wẹ ọgẹvbo ghian mama ni agba ye. Vbene I ya miẹn na. Ne ẹ dia ka vbe miẹn. Ekhọe ma vbe sẹ vbe ya tama wẹ. Ẹ na wẹ te ọ khian gie ọre uhunmwu. Sokpan ọghe na, ọ keghi lele egbe. Vbene ọ ya hu ẹghe oyọ obọ, ọ ya obọ ma nọ, yo ma nọ, ere na wẹ, ah, ọvbokhan si mẹ na hena. I gha te wẹ ne I dede evba, sokpan na wẹ, ẹmwẹ rẹ ọghe mwẹ, ne I ka khama ne ọ yan nẹ. Uwẹ si, I ma vbe gie ruẹ ọnii. Rhunmwuda a ru ifi ne ọgẹvbo ke, ne ọ ya mu Isọkẹn, ọ ma vẹ ne imẹ rẹn. Rhunmwuda, mẹ rẹn sẹ vberriọ wẹ Isọkẹn, ẹ te okhuo ne ọgẹvbo wa mu vberriọ. Ẹhẹn. Vbe ọkpa nọ, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ẹo. I vbe ghe vbene I khian ru. Ẹo, ẹtẹ ne ọ ye wu ni. Ọ mẹ ye wu, ẹmwẹ ọghe ọ ye wu ẹwe ta na. Ọ ma rhie, ẹwe ma te ẹmwẹ na zẹ, a wa wua. De ra dobọ miẹn wẹ, Isọkẹn do ghẹ wẹ, ọ ye wu ọkhin vbe ẹvbo na wẹ, obọ wẹ vivi, a miẹn ogo wẹ na khuọn gha. Ugbo kherhe ne u mu gba hia mwẹ nọ, sọkọkọ tin la. Ọ do ghẹ wẹ, u gha ye uwa mwẹ gbe, wẹ rhunmwuda wẹ, okpia ebuebu, ukhin, obọ vivi ọkhin, a miẹn wẹ, vbe iyẹn do ghẹ vbe do. A mu igba ma vbe ne ima ye. Ne obọ sẹ ọre, ne ọ mẹ igho, ne ọ ti lu igho nẹ. Etẹn wa vbe ne Ọgẹvbo ye ni. Wọ si ede wẹ ni. Wẹ khama wẹ, o ma ne egbe. Agbero lolo. I ma de to gbe, u mwẹ khama wẹ. Ẹdẹ mẹ wẹ, u wa ho. Rhunmwuda, mẹ ma wẹ te uwẹ rre do gi mẹ. Uwẹ goba, mẹ oghi mẹ vbọ khuẹ khian, emwi khuẹ khian, I ma ghe ẹmwẹ Isọkẹn vbe, ẹmwẹ Isọkẹn vbe Ọgẹvbo, ọ do gha do ya gie ẹmwẹ. Ghẹ, a khian wẹ si, ẹo. Iye mẹ no time. Ọ sẹ mọ okhin, a dobọ miẹn wẹ, u ma rẹn emwi ne ọ khẹke wẹ ya o. Wẹ sẹ ka wẹ ke ye ọmwa ne ọ dọ zuọ a. Mẹ khian si egbe. La vbo vbo, igbira na. Nọ mẹ ya vbe nọ khẹke. Yu ni mo kpia ye kọrẹ, rhunmwuda wẹ, iwẹ vbe wẹ, iwẹ vbe wẹ, iwẹ vbe wẹ. Ni sọ kẹ ba yi ru ya khama wẹ. Kherhe kherhe, mi ọkọ, kherhe kherhe, nu wo viọ la jangbo. Wọn zọ yi. Nu ya sọ asi go, no fun ni sọ. O ma mi ne egbe ẹ. Ọ ma wẹ si, u ka bọ. I ma ọrọre du izi gha. Di mẹ a du izi gha, egbe mẹ wa sun, egbe wa re na. Wẹ mẹ ya sun, u ma ọrọre du izi gha, wẹ gha khian. Na khẹ vbe gbo, emwi ne ọ khian wa gbọn. Ọ wẹ na, wẹ ti emwi ne ọ khian wa gbọn wẹ. Wẹ si. Izi gha gbọ ye gbo ru ye na. Iye mẹ sọ ba kpa ọrọ na. Ọ wa gbọn. Uwẹ si a khian. A khian gu uwẹ si. Avbe ọkhan mwẹ na, avbe ọkhan mwẹ na. Erriọ ẹgbadu ya fo. Wẹ gha khian. Iyọ gẹ vbe ne ọ wa vbe. Ah, ọ gẹ vbe mwẹ. Iyọ rre vbe ovbe. Iyọ rre. Emwi ọkọ vbe nu vbe yo kua vbe ya fi owu gba khian mwẹ wẹ ni. Wa, a ru nọ na. A wu ni kua. Uwẹ si, iran mwẹ ta, ugbẹn wẹ Isọkẹn vbe Ọgẹvbo, ọ mu kpa to wo. Dẹ Isọkẹn, ma ya do ara ju. Vbe ya ye. Vbe ya ghi ye. Ọ na to ẹre na, a ghi vbe nẹ ẹzẹgbẹ. Erha vbo? Iye vbo? Iran ru wa. Iran ru wa na. I te te wa tie iran ladian ne ọ tama aro na, ne I gbe, ne I tama aro ne I gbe ma. Iwẹ ka bọ do yin ẹwẹn, ne u lahọ, ne I bọ hin ọkhan na ẹko. Lẹ evba vbe si evba, I na wẹẹ ne I nọ ruẹn, inu igho ne u lo, ne u lo nẹ. Rhunmwuda wẹẹ igho ni ra, igho ni vbiẹ wẹ ne egbe na, bi ne I gba rre emwa na, I vbe gie ọghe rre. Inu igho lo nẹ. Wẹ mẹ ye ẹtin guan, a bu mu bu ọmọ, a wọ ọtia khian wẹ, erriọ unu igho mẹ, igho ne u lo mẹ, a bi ọrọre, ẹlẹ, ẹmwẹ ne I gie owa. Wẹ mẹ ye ẹtin guan. Uwẹ sẹ igho ni lo nẹ. 10% mẹ eto wa gba. Ọni di ma wẹ, ọni igho nẹ. Ye tu unu igho nẹ, wa ni igho unu igho nẹ. Unu a tọ ọmọ, unu a si igho nọ ọmọ, wẹ ni igho nọ ọmọ. Unu ka ma wẹ. Unu ye do. Ọmọ wẹ. Inu mu ikpe ni, unu ya ka mọ, Eba ma wẹ. Ẹ gha biẹ ọnẹ. A na ọdun wẹ. Ẹ bọrọ ka wẹ wa kpe wa. Wa ta mọ ọkhan mwẹ. Ọ ghi mẹ. I mẹ ka gbe ẹkun ando ọkhan na. Ọkhan na ta sẹ nọ wẹ. Ni ye. Ọ wẹ koko bọta. Ẹ ye gẹ. Ya te wẹ koko bọta. Ẹ nọ nẹ ni. Wẹ mọ ni. Ọ wẹ so far wẹ mọ ni mẹ. Wẹ mọ ni mẹ. Nẹ ni, ni mẹ na nẹ ni wẹ ni mẹ mọ ni. Isọkẹn, Isọkẹn. Elijah, who are the sister, your sister Isọkẹn. Either we are Gaza or Lina. They are doing time, Isọkẹn. No, no, no. Ọkọ ma ti wọ ẹ. Bi mi se, mi se pe, o wẹ gbọdọ yọ iwe. Oun dẹ wa mi. Oun da. Wọn ni wọn ya ti lẹ gbe ya. Wọn ya mi fẹ sọli lẹ gbe ya. Ori aye. Ohun. Sugbọn pa mi. Wẹ, wo lọ. Mọ ọgẹru. Mo maa rin. Wọn rin. Maa rin. Mẹnẹ. Bro, dai. Ave de mila. O bọ ẹ, una wa tun, una wa de ka, mọ e de ka, una wa de ka kpọnọ yan na. Abudu, ẹ yi, Abudu. Ye se ma, ya ni, ni yọ, ni ra ni yọ. E yọ bi a gbẹtọ yọ, una hẹ wẹ, una hẹ wẹ na me tipa, e tipa mo kan. Wa hẹ wẹ, wa hẹ wẹ, hẹ wẹ. O bi o ta o. Are, e ro sa o. Inu ọbiagbe ra, du wa re gbinna, u wa do ha dọ sa khu, u ya gbinna vbe oha. Ẹ o nene, ọ sa bun, ẹ jo wa ya gbinna. Ọ da gbinna, ọ na ba ẹ wẹ. Wẹ, uzo. Ye, u ma ru ẹnu ẹ, Abudu, ye, inu ẹ, inu ẹ. Inu ẹ, wa lọ mẹ, wo sẹ, gbu wa, iye ẹ, ba ẹ, wẹ, a ru, a wa bu dọ ni. No, liga, liga, no, ọpọlọ, ọpọlọ. Wẹ ya si wẹ odọ, odọ wa yi gburu yi, wẹ ke lu wẹ ala bia. Teri ọmọ mẹ. Uwa bọ kan yi. I ma ko ye mẹ, I gha sẹ do, o wẹ de ka tọ, a mo yi sa fo. A ya ri ya. Ọgẹvbo sẹ. Isọkẹn o, lọnu fi yin mẹ weri ẹ. Eva ma wẹ se, ẹ se se o, usi ovbi rhigba vbe arọ o, ne Ọgẹvbo vbi ye. Ne a ya rhie ẹse iran die na, ye vbene a ta ka ye nọ, vbene a guan na. Ẹgẹ gha te vberriọ. Na ta kere. Oh, na ta kere nua. Eo! Eo! Hey, emu fua. Eo! Ọtẹn mwẹ gẹ ẹguẹ gbegbe, a miẹn ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Eo, eo, eo. Ẹhẹn. Wa ta na, na dọlẹ ma dẹ mu wọ na. Nọ rre evba ẹguẹ, nọ khẹke ma guẹ, zẹ vbe ọ si wẹ ma guẹ. Ẹhẹn. A te miẹn wẹ owa nia. Ẹghẹ ne u na lọ koko vbe odọ ghẹ Okinebu. Isọkẹn wẹ, ọ yi ke. Wa yo ye ni, yo ye no fe la ya me. Wa yo, wa yo ye me gba kun lẹ vbe gbe mi. Ẹ ne gere. Ira we, a ku gbere gbe ku ara, ke we wo si mu nu gbo. Yo, yo, lo, wo ra. Ike we ra de. U to be, u to bo. No we ya we gbese wo. Ye ba. Ẹ vbe ya fẹ na, o mi o ya mi ka. Ni ma miẹn mi ma deba. A me gbe. Ọgẹvbo. O gbe a nọ. Atẹgele. Mi na ọ digẹ wo na yi. Eri o, eri o, ege. Ọ yi dẹ. Wi le ku yi dẹ. Amu akun. Isọkẹn. Iye ba mẹ. Ọ ine ya ki. Ihi na so to. Ihi. Ọ ma wẹ, wa ya yi. Ni ma ya so. Ẹ o, wa yi. Ọtẹn mwẹ, gẹ, ọna de na dẹ so ye yi. Enọ zẹ wẹ nọ na ye guan vbe ya, da wẹ ma na sọ nọ. A wẹ ta wẹ sọ, u wẹ a du kọrọ ni si ma kere. Wẹ a bọ gba, a yi ni fi mọ foto. Sọba fo, ẹ tọ. Ẹ gbe wẹ mi baba na. Ẹtọ ne dia mẹ. De no ko na ha mẹ wẹ, dia mẹ mẹ a ye wẹ ya do ri ba ku ẹ. Ẹtọ, ẹtọ ni mẹ. A wa tọ ni, a wa fi agbọn yotọ. Ẹtọ ni mẹ. Baba na ni, a wa fi agbọn yotọ. Ọga-ẹvbo, igbo, igbo. Iya. Na wo kame, wo kame, igba wẹ. Ẹ mu ẹ. No ko na si unu, Ọga-ẹvbo ye da. Ọ gba ọdẹ agọ sọ, ọ ri ko pẹ yọ, iyẹn tita mi. Wẹ ba lọ dibo wẹ na. Wẹ ba lọ dibo wẹ na. Ẹ tara kukẹ na, ọna oye, ọna oye, ọna oye, ọna oye. Dabi ọ, idọkọ wa wa ta. Mo ba wọn wa a mọ iwoye ọwẹ, gbogbo ọmọ rẹ bọrọ. Ọ vbe gbe egbe o, ọ vbe gbe egbe o, gba gi ni egbe o, ọmọ ya fẹ fẹ, ọmọ ya fẹ. Ọtẹn mwẹ, ne I tama wẹ, ọ ghi ni yo mu ẹbiẹ wu, ne I tama wẹ, ne I ta na. Ọma, egbe agbọn wa ni. Ọtẹn mwẹ rọ, ne ọ ta. Lare yo, lare yo ki ma mu. Kugbe gẹgẹ na. A wa da vbe na. Iran ria yọ ladian, ẹdun mẹ da. Mẹ wọn gbe. Iran do ya wọ gẹ wẹ, a ghi mẹ do die vbe wa. Emi kẹ ni a bu wọn, ere no kẹ ki mẹ, ọ na ri ọyọ mẹ kẹ. Igua mu ọyọ ru. La wa la dia. Ọ die. Nu wa ya ro yẹ. It's okay, na wo ki n bẹ wa ya ro ye mẹ. I we tama wẹ. I we tama wẹ. Ọ ghi tọ mọ. Ọmọ ne mi tẹ ẹwẹ ma. Wa para e, wa para e. Na mi ya fo wẹ. Ga kpọ nia. Sọ ba fo. Ilu tama ọtẹ ninu. Ọ yẹ yẹ mama ma. Ma si. Wọn bẹ wọn ẹ. Bẹ ni ko lọ ẹ wọn na lẹkun pe. Na do to a ri ọkọ rẹ ike yọ nọ. Ọ wẹ na mi ọkẹ wo wẹ ni no wo. Yare de ya ya na ge ke ọ ri pe yo e wene. Ọkẹ wo ni ziga nọ. Ana wẹ na de gbọdọ ko ma ta ọ do gbọdọ pe yo e wene ma tẹti mo. Ko a ri pe yo. Ne deputy wẹ na ite gege, gege, gege. Emi na ko airọ. Wẹ sun ọkẹ apa. Kiakia, kiakia. Ọ ba sọrọ bọ, ọ ba sọrọ bọ. Wẹ ya lo wa, wẹ ya lo wa. Ọjọ ma gbe. Ọmọ, a le gba pẹ. Ọmọ, lare aje. Ke wa mẹ mia. Ẹni a fi na ẹni ye. Ọmọ na ọga rẹ na wa lori. Iya yi rẹ yo ma wo wa. Iya ma se de ẹvbo wa ye ye. Ẹ pẹ ma rẹ, ẹ pẹ, ija sọ Ọga-ẹvbo. Kẹrẹkẹrẹ sọ Ọga-ẹvbo, le va se ba. Ọga-ẹvbo nọ mọ mọ wa lọ wa. Ọmọ ko wọ wa. Ovie no dio, o die mi gbe egbe pa. Ọsẹ ma ọ biẹ wẹ. Laho, ọtẹn, ọtẹn ne ọ wa ta na. Ẹkọ rere wẹ ni zẹ ọbọ. Ọma, ami gba te nọ kẹ. Akugbe, arọba yi, Akugbe. Hey. It's okay. Kugbe. What's wrong? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Nẹmọ sunu biẹ wẹ nukọ. Nẹmọ sunu biẹ wẹ nukọ, Akugbe. It's okay, man. Ẹo, Kugbe, awẹ. Awẹ, Kugbe. Awẹ la gbogbo. Iyo sa ba ina. Na ba ine kure. Na ba ine kure, Kugbe. Ẹo, wo ya ni ya sun a ti gba kẹrẹ mo na. Nu na gbogbo. Na ba ine kure ga ina mẹ. Ẹo, it's okay. Akhamu wẹ vbe mẹ na, Kugbe, ghi mẹ na wẹ anọ. Imẹ ya kẹ wẹ ma. Ẹri a nọ. Ye unu mẹ, mẹ na mi ọma tẹmẹ nọ. Unu mẹ, mẹ na ọma tẹmẹ nọ. Ẹ tẹ ọ hama. Ọmọ ya hama tẹ wẹ. Ti ghi ru ganya ganya. Ti ghi ru wẹ, ẹ tẹ wẹ kpẹkpẹyẹ. Iyo sa ba yẹ wẹ, Kugbe. La gbogbo. Ke ya na mẹ ma wọ, ẹ ri yẹ wọ wa o. La gbogbo, rhọbọ ine kure. Rhọbọ ine kure, Kugbe. A te wa mu pizza ma ghi mu. A kha no winna. Ẹ ri ke ti ọma. La gbogbo. Vbene I wa miẹn ọgọ wo, a sunu na tu aba na, u vbe tu ẹkpẹ o, u vbe tu ẹkpẹ ota o. Okay. Vbọ sọkẹn nọ sọkẹn nẹ? Ẹ ma ta. Vbọ mu ni ni mẹ a? La gbogbo, rhọbọ ine kure. Yes. Rhọbọ ine kure. Vbe a sẹ ti do ọna. Vbọzẹ? Vbe a sẹ ti do. Ọga mama sọ wẹ. Okay. U wa miẹn ni fi ẹkpẹ a, la gbogbo. O, ọmọ, ọmọ wa. La gbogbo. A do le gbe egbe e. I na do le gbe egbe e. A bu ẹvbo kọ vbe gbe. A ni ọ yẹrẹ vbe gbe. A rhe nọ kọ vbe gbe. It's okay. Tọ vbe ghe. Eri uwẹ. Abọ kua. It's okay. Iri wa ye. Ọ da mwẹ nuẹn. Ena wa ku mẹ nian. It's okay. Wa kpa vberriọ. Who dey there? Owo na sọkẹ. It's okay o, la nu fi yin mẹ we. Wa kete yi. I we a ye ọyi. Ọga vbe oyi ra ẹre ẹgbo. Evba ni kpẹ vbe o ya ye si. Ẹ ne kherhe o. Ugbẹn wa vbe Jesi. Ẹ i wa Jesi. Ẹ ne kherhe. Ugbẹn wa ta. Wẹ gele jaji ghe oji gele ra Ọgaevbo vbe ẹgbo. Ọvbọ ji ra ẹre ẹgbo, ẹ nọ tama ọmwa nọ, avbe ma sẹ ẹvbo. Wa si ẹghugba, ọ re ẹghukpogba nẹ, ne meke na ha igho ni. Ọ ye, ọ nọ ba do to vbe oyi ra yẹn vbe ẹgbo. Vbọ ni na ta vberriọ? Oghọta, ẹdọkpa suẹn emwi, oghọta. Ọsẹrẹgọ. Wa deba ẹre, oji wẹ Ọgaevbo ni, vbe nọ ya ru, wẹ te da wọ ẹre, a ru oji ọ nẹ ghe Ọgaevbo. A khian bu ẹre ne Ọgaevbo, wa ghe wa vbe iran kpa. Ọ ma wẹ se o. Arọgha, arọgha o. Yọ o, iye ẹgbo na yẹn miẹn osẹn na. Eni vbe khama erha wẹ ne ọ kua koko igho ye otọ da ghẹ, emwi kpo ọ bu otọ nẹ, ọ vbe gbe ne ima gu udu ukpọn ma, ko ya vba mwẹ ne ima viọ nẹ vbọ. Ko na yẹn vbe miẹn osẹn na miẹn. Ẹvbo na wẹ je. Ne oji ya gbe erha mwẹ miẹn igho, erha mwẹ i miẹn ọmwa igho. Ẹ ghi miẹn ọmwa igho. Oji gbe erha wẹ miẹn igho. Lẹ vbe ọna mama na rọn. Ah, u ba ta ẹre, u ru fi mẹ ki. Mẹ a gu fi wẹ ki. A miẹn ọmwa ọkpa ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na. Hi. Ọkpa je ne ọ mẹ gu wẹ ma rẹn. U wa gu wẹ ma rẹn vbe, rre ne uwa. I ma ke do hẹnmwẹ vbe ẹvbo na. Ọ ma na wia le ya ne na do a miẹn wẹ TV ibe ke ya ku. Ma rẹn. Hi. Ena i fẹnẹ wa rre ọmọ, ma vbe dẹ ne ọ sunu. Wa rri wa khian, erha mwẹ miẹn ọmwa igho. Ọmọ, ẹ mọ ka vbe ne igho, ne uwa khama iye mwẹ. Eko, ọna ka wọn di o. Ọ ma emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, wo ji ra erha mwẹ. Ọkpa di nọ kọkọ, a sẹ ti due na baba. Bu yo. Ye! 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 Oke! Ye o, ko vẹ. Oke kẹvo. Ọ ghi ya miẹn ọkpa kẹvo, igho de rri iran miẹn ko vẹ. Oke, oke, mo kpa ke. Ọkẹvo, ne iran miẹn igho ọmọmọ nọ a? Mẹ ra, vbene a wa guọnọ, vbe ma miẹn mwẹ igho, ọ wu yẹn rhie. Igho ye gu wẹ yan? Igho a ghi gu fiẹ kpo. Ye wa anu ẹdẹ vbe ta mọ, mẹ ya yi. Ẹ si osi, eni si osi ye mi. Mi a tobọ miẹn khian ba ya gie ovẹn de o, ne eni tobọ mwẹ bu ẹre. Vbe iran miẹn igho, ọmọmọ nọ a gbe ikpa ni, a wa miẹn igho. Ke egbe wa wo mwẹ, ibi kpo ma je, wẹ de ba di. Iye, enu esi osi lagua, lagua, lagua. Ya tobọ miẹn khian, iran miẹn ọre hẹ yi. Ọmọ kọnọ, iran na miẹn igho. La o. Iran họn yi. Iran họn. Ẹ o, ni ma iye na. Hey! Iran vbọ nian? Wa wa sunu vbe ne dia ni. Ọ na wa rhie uwu ẹgbo, ọ na rhie abudu, ọ na ya igbọn ye otọ. Ọ ghi so owa, ọ wẹ avbe olakpa wẹ ne iran de vbe na, ne iran mieke na viẹ olakpa lele ne iran lele a deke, ọ na sunu. Ọ ya abudu. Isunu. Ọ kpa rhie eze, ọ ma rere. Osa wẹ sẹ, kpẹn Osanobua ghẹ ọghe ẹvbo ne ọ dia ke ima vbe odọ ne ọ viọ, ẹ i iran miẹn ọre. Ẹ te na. Ọghe ẹvbo ne ọ, ehia ke ne ọ viọ vbe dia, koko vbe dia ke ya. Wẹ i rhie ẹghọn rre ima, wa na wẹ ne iran ya gbe ẹkhu la, wa ya koko ya mu lele egbe a na. Igbọgba kiwe, igbọgba kiwe, igbọ, ẹmwata. Iye mwẹ, igbọgba gbe kiwe fo. Ẹmwata wẹ ta na. Wẹ ku ẹre wẹ, uki ne ọdọ emwi kpo. Amen. Yẹyẹ dẹlẹ emwi. Osakpọ. Osakpọ. Iye, iye, wẹ. Evba ma wẹ se o. Ko si ọ ri di gba ra. Ẹrọ wa ọwọ yẹn yẹ abudu ni ya. Ẹ na ye fẹ na. Unu ko wẹ ya sulu. Egbe wọ mẹ o, wẹ yẹn kẹ, wọn yẹn vbe ya collect, yẹn vbe ya ivi igho vbe ne ọ vbe dia kọ ghi ma vbe otọ. Ọ ni yẹn kẹ odọ de, ẹgbo ne ọ rọ ghi ma kẹkẹ vbe ẹvbo ni. Kọ ima wa. Wẹ biẹ ke ikpia eso na wa ladian. Ne iran ya gu irẹn si mwẹ kpo ne irẹn, irẹn lọghe iran, iran mẹ gie iran, ọ vbe na wa lu uwu ladian, ọ mu esi da ye. Ne iran ya bẹghe ọ ni mu esi da ye ni, ẹ na ye. Sokpan irẹn na wa miẹn irẹn kpo. Yọ gha ma nẹ. Yọ wa ya sunu. Yọ wa ya sunu. Ọ ma, vbene ọ ye na, ya khama owe because a ma mẹ ni wẹ emwa rre mwa dee, chọ ghe ghọn ne ọ rre na. Iran wa nọ mẹ, imẹ jaji. Ọ ma ye mwa ẹre vbọ. Oh, wetin a mu emwi gua o. Hey. Wetin a mu emwi gua? Ọ ma, enu wa sunu na, ya wa khama owe, ọ khẹke na zẹ okayọ, enu sunu na, iran ma, a ma ni gbe vbe ima na dee. Ya khama owe. Na wa zẹ okayọ, na miẹn wẹ emwa ya khẹ evba. Ẹ ma ma mu iran, since ọ ya gbẹn ye otọ ne evba budu, ẹdẹ na mu iran, a wa mu iran gie ulakpa. Ichọ ghi ma wọ ma. Ede, ọ ire u khama witness mwa. Ya khama. Kọ. Wẹ si. Yọmọ, uwẹ do. Kọ. Iran ya do wa o. Che, iran gele miẹn erha mwẹ hua. Igho nọ mẹ. Mẹ, emwi ne erha tama mwẹ, ẹ i vbe tama mwẹ vbe agbọn. Ọ gele rhie abudu a. Hey, Jimmy. Ẹdẹ wẹ vbe wo wa. Wo ya vbe ta, ẹ ti mẹ emwi ne ọ sunu, rhunmwuda erha vbe ovbi igbo ẹre nọ. Ovbi igbo, igbo fi ebe. Wo ya vbe nọ wẹ na, wo vbo hẹ. Ọ na vbe gha ẹre uwẹ. Wa ru owa kẹkẹ ne u vbe nọ ẹn. Mẹ ne u vbe a vbe ya jọ, ọ ma vbe ra. Ẹ ta fiaje o, ya vbe ra. Ọ ma ya ne ta fiaje. Ni ya fẹfẹ, u mẹ ya je. Ewe, ewe. Ah! Ah, Salama! Ẹ wo, wẹ dolu vbe egbe ne u ro. Emwa na viọ wa vbe ọrọre, emwa na, emwa na viọ na. Da emwa na viọ, wa de viọ yore, wa de ba vbe ba wa. Eri mama yi ke ere nia. Wa rhie igho mẹ mẹ, ya bi igho ya we bi. Ni wa pẹsẹ. Lahọ nia. Rhie igho gba lọ. Lahọ o, brother. A da lahọ, rhie igho mẹ mẹ. Wa rhie igho mẹ mẹ, wa lahọ. Brother, lahọ o. Awa ne ro wa, lahọ o. Kpọnọ wa rere. Rhie igho mẹ mẹ, ma ya viẹ, ma ya viẹ. Brother, lahọ, gere nẹ. Iri tu ghi an lu ẹ, lahọ o, brother. Ọ rere, kpọnọ iri kẹ wẹ kọ rere re. Wa rhie igho mẹ mẹ, ma ya viẹ. Na lo viẹ o. Ọ de gbe lo viẹ. Ọgọ mẹ na, ọ rere. Owẹ a tọkọ mu ru wẹ wa je, kevbe lẹ yẹn. Aro lare lare lare, iwinna ne ọ mu wa. Ovbi ọkpa ne ovbi Osa na. Wa wa do rhie ẹrọ yi ba ẹre, wa gbe tiko tiko. Ṣé tí ẹ máa rí wà kú? Tu wa ku. Wa ku, ovbi ọkpa ne ovbi Osa, wa lẹ ba ẹre. Iya, se mama ka mọ wẹ, wẹ ma fi kpin kpin wa na ni. Mẹ ni bo ye mi ọkpa na wo, wọlẹ ni ma tẹ. Yi ma tẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wa kun ẹnẹ. Wa eva kun ẹnẹ. Ẹhẹn, u do kpe ni kpọ gba, ghi ne mi wa rhie wo wa na. Ọ wa ma. Ya wẹ do gua ligho ni ya dukun ne uwa. Ọ gẹ vbe ọ ghi rhie mẹ o. Rhunmwuda ọmọ nẹ, ọ ma i rhie mẹ yan ọ ghi rẹn. Ye bu wẹ wa ta. Eji wẹ wa fi ekpe kpo wa la wa na. Ẹdọ mẹ wa fi wo ni must wa we mi se. Vbe rriọ, ọ wa na. Mẹ wa miẹn sọnnu kpo fe nẹ. Ro wẹ wẹ ri agbe na ma gbe. Vbe ọ ke de yi. La fi bo ga gbe. Bọbọ sẹ, tiko, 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 tiko. Ya gbe tiko, tiko. Tọwọ yẹn wa. Ira ya wa ha wẹ. Ukpe kpori ma na sọ wa la nẹ. Ai fi yẹn wo yẹ. Tọwọ da lẹ ma pa lẹ. Ku mẹ nọ ke lu wẹ o. Igho mẹ ni ẹjọ mọ bọ. Igho mẹ do rhie. Igho mẹ, mẹ do rhie. Ni lahọ, aye lahọ wẹ. Aye lahọ wẹ nia. Wẹ ni lahọ. La wa rhie igho mẹ. La wa rhie igho mẹ. Iye, wa ẹvbo zẹ. Ọ te igho na te arọ. No ji ya ra ẹkẹdẹ rẹ wa de wa emwi ne ọ sunu, wa lahọ o. Ọ ji a ra igho mẹ ne ọ rugbe, ọ ji rhie. Oju ma ni igho mẹ ne ọ rugbe. Igho mẹ ne ọ wa rugbe, ọ ji rhie. Iya. Avbe tama na gude ma gogo ye. La wa rhie igho mẹ. La wa rhie igho mẹ. Igho na na khana. Rhunmwuda ivbi ekhọn ni ma viọ ye owa, ọ sẹ nọ na mu igho ya lele egbe. Ọ sẹ nọ na ma si igho a ye owa. Ama, avbe ivbi ekhọn nọ rrọọ, mama ẹre a dẹ, lahọ o. La wa, la wa rhie igho mẹ. La wa rhie igho mẹ. La wa, la wa, la wa. La wa rhie igho mẹ. La wa, la wa, la wa rhie igho mẹ. Wa mi nu aro, ma da ke wo mi tọ. Ma wa wa rọ wa. A wa re. Ugbe koko nọ mẹ, ọ fian ye eva. Ọ i fian ye eva, obọ ọkpa, ọ mu mẹ, ye khian mi ke na mi igho mẹ. Wa ye tama na. Wa ye mẹ tama na. Ye a dẹgbe, u ma na rhie igho mẹ mẹ. Emwi ne u gba, wa miẹn, I tama wọn. Wa miẹn, u gba. Wẹ ma mẹ a, ko ya ga ẹvbo. Yes, ga ẹvbo. Ga, wẹ, mi mu kpọ vbe rẹ dia vbe lọ. Kakabọ. Osanobua ne ọ wa ku ye, ne ọ wa tama ẹn na. Ẹ i miẹn igho nii. Iya. Ivbi ẹse nẹ, ne I ra miẹn je nẹ. Iran si dẹzẹ yọ mẹ, ghẹ gbe wa ho mẹ. Wa ho. Ovbi ọgẹ vbe ọ ghi ma. Yes. Ẹsẹ kẹsẹ, mẹ ne u dia, mẹ ka bọ wa ladian vbe ni dẹ, ni ugbo. Ọ sẹ ma na rẹn wẹ. Kọ. Ẹmwẹ wa rre owa ni, ẹ na tie wẹ. Ẹmwẹ mẹ. Kakabọ. Akpa. Wẹ rẹ na, you know that kind thing na. Man. Wẹ ghe ni kpa ye na. Ni kpa ọsọ tọ mẹ. Yes, ẹgẹ na yes. Wa nẹ kpia ni, ku wa lẹ. Mẹ do wa vbe a ye o. Ẹ wo, ọgọ mẹ dede dede o. Ẹ ma ta. Ẹ wo. Ya no wẹ wo nẹ. Ọrẹ na ya. Yeah. Igho ne ọ miẹn rhie nẹ, ẹkpo isisẹ ye igbe. Wa ya ru. Iya, emwi kpo nọ nia, I ya wẹ emwi kpo ne kherhe, I guẹ, emwi kpo nọ khua, ẹ nọ, eha. Isisẹ ye igbe. Ya na miẹn ọnii. Emwi tama, imẹ tama wẹ sin, wa nọ, wa lẹ, wa ba o. Ah, vbe ma si wa rre nọ wa. Ẹkpo isẹn vbe igbe. Iya, do set ni gu mwẹ kpa. A ma ya rhie nọ. A rhie nọ. Ebu wẹ guan. Kọ. Ovbi ẹgẹ vbo? Ọga, a i mu ọta vbe akhuẹ. Mari. Uwẹ, I ya akhuẹ ki. I ye ẹki o, I ma vbe ye ẹki, ẹghẹ eva na miẹn egbe na. Okay. Ẹmwẹ na khian rẹ, osa gbọ, italẹ vbe ọsa. Igha guanọ lẹga rẹn nian. Nani. Akua ugbe koko mẹ vbe ukhu ne I ya mu khin, ya sa. Nani. Ne I ta do ghe ne I wa rhie unu na do a ta lọ. Ẹgbẹ, ẹgbẹ. Ah, la re bari, wa mẹ bude na. Kọ ye o. Kọ onu. Kọ ye. Kọ. Ma bo wa. O se, kọyọ. Ẹ, ima ke bẹ ni. Wa ta ta ko na. Ẹ ma wa gbọn ma na. Ina wi a, wa ta ko ya. Ẹ ma fian ma. Awa. Iye, ẹ ma fian ma, a ri ọkhuọ mọ. Ẹ ma fian ma ye. Kọyọ ye. A rhie igho mẹ ka fian ma rọ. Ma ru ke yu nu ẹ mẹ. Ọ gba ru ke yu nu. Mama. Ọ kọ be wọn. La mama wo do. La o. Ru ke bu ẹdẹ bu ẹdẹ. La ẹgbẹ rẹ ya. I miẹn na rhie igho mẹ. Ya ku, ya ku. Ẹdẹ da bu yo mi na ma e. Ai miẹn otu ene kẹdẹ egbe Jona gba nọ na rhie igho mẹ. Ya ku ẹgbẹ ya ku ẹjẹ. Iwa kọ mu kpọ wa sẹ, igho wa sẹ. Ẹ, a sukpọ nọ. A na wa sukpọ, a rhie igho wa sẹ. Igho mẹ, a wo ha yi. Ya ye gwe bi ya. A wo ha, ẹ bẹ ni petu ẹri ọkwa ẹtu. A wo ha yi. Ya eje. Na rhie igho mẹ. Eri ma ka ye. Ma ka ye yi. Eri ka ye. Ma ka ye ẹ bẹ nunu ala na. Eri mẹ. Ani mi o mọ, ni tu pa be mu. Ama. Ẹ nọ. Ẹ ko ra mi. Ọ khi bẹ ghọ, u wọ ni ọna tu kpa bọ rhie igho mẹ. Igho jọ ni. Igho jọ ni. Osa. Igho mẹ. Igho mẹ. Osa. Osa. Igho mẹ. Osa bọ ka wẹ. Igho mẹ. Ya ha ye. Ẹjẹ jọ bu yẹn na ma ya ku. Ya. Ya ku, ya ku, ya ku ọbu. Ẹjẹ jọ bu yẹn mi na ma ye. Era mwẹn ya ku tan. Ọkhẹna ri ọwa ma ni gho wa rie ni. Ọna bu kpọnọ de. Yẹ ere rre kpa. Bu kpọnọ de ẹra. Ya ku ẹra. Ya ku ẹra nana. Ikpa ni agba ni. Wọ se ye, wọ se, wọ se, wọ se. Ya ku ẹra nana. Dede, dede. A tu ẹ khian nẹ. A fian mẹ rọ. Ọmọ dọghe nẹ, ọmọ yọ kpa. Eri ọ eji. Ọmọ bẹ gha vbe rre, ọ vbe tu ọghẹ, ọ vbe kpa. I tu ẹ khian nẹ. Sokpan gbe koko ni. Ise te mu ẹkhin awawa. U da wẹ igho. Osa gbọ wọn aye yi. Italẹ mi, wa si italẹ mi na. Eri ọ sẹsẹ. Ẹ wa mo si ọ fi mi. Ọ gha fi mi. Ọ kẹ gha rhie ọgba kẹkẹ ne. Ẹ ghi mẹ. Ẹ bẹ wẹ ọkhan mẹ. Ẹ gbẹ ọkhan wẹ. Ana mi wọ ro si fi mi. U dẹghe. Ọha mwẹ vbe kpọ mwa, ọha mwẹ ni, wẹ ọzẹ gbuẹ gbogbo, ọ do, a wẹ do dinmwi la wẹ, ọ hia nọ wẹ, ọ ghi sunu na, ọ na wẹ vbe rhọkpa. Ọ vbe kpọ mwa, erha Osa vbe yi. Sẹ mẹ, erha kherhe ya lẹ ba, iran wa kiri, nọ na mẹ nọ, de ọ ma wo de meje nọ. Agbọn ma ba wẹ nọ sẹ. Sẹ mẹ, Larre, la owa. Ai, ẹ ma fọ. Wẹ a rẹ mẹ. Mo wa fọ baba mi. Ina lẹ ke mi ya lẹ. Ye gẹ o. Kọ. Kọ. O ma te kpẹ o. Wo do ghi me yi mama ni wa ku we sian usi. Ẹ dẹ gui. Igho na gba nẹ ne ọ dia dee. A ye ne ọ vbe ya rrie vbọ, vbe kene rrie ye. Ẹ ne wo ti ya rrie mẹ. Ẹ mẹ wa ye vbe wa sin na, ọ ma na gba nẹ. Tama ẹni wẹ a rrie ẹgbọ ya mẹ. Zẹ egbe ne ọ gba. This one wey the area go ma be gba, I get baby. Iya. Wa lo yo ẹwọn no bọ no wa ma je gba, me ni go never. Good. Yo gẹro. Ẹmẹ nọ. Awo tuma ka ọgba. Ọgba gba. Kumika. Oni bigo. Ibẹrẹ. Gba. Gba kakabọ. Wẹse. Wa ya. Kọ. Ni ko ma sunu nẹ. Gba mẹ. Mẹ a ma yo na re. Ọ si mẹ, ihe ẹghẹ, emwi ya ma re. Yes, mẹ vbe. Ya do so ko gbe. Wẹse. Iya, gha ka vbe tuegbe nẹ. Iya, ma yo do a tuegbe re, de gbe ji wa na, iye do do gbe ra wẹ, ovbi ẹgẹ vbe ma ibe gba musu, musu, su gbe. Iya, mẹ ma ta vbe. Ọma, wa khin ya miẹn egbe. Ẹdẹki, iyẹki o, ima yẹki, ẹghẹ ọkpa ya mu ẹgẹ eva, ya khin ne ma ye. Ai! Ọma, ọma. Wẹse. Ọma. Kọ. A ko. Iyẹn o. Kọ. Iyẹn o. Bye bye o. Bye bye. Ẹ ò lè jó gbọ́dọ̀ sàgbà àgbè sí. Orí yóò wá pa. Ọ̀wá máa ń wà. Ọmọ ló wà. Hmm. Ọ gbọ́dọ̀ rí ọmọ mi ò rí ipa dòdò. Dèjọ́ gbọ́dọ̀ sàgbè sí. Ẹ ta ju kó ni à. Jẹ́. Ike wá tẹ̀lé. Ẹ bá ta. Ẹ tó a dùn. Ìmọ̀ nìkan mọ̀ ẹ wẹ òbí ẹ̀ àkàrò ọ̀gùn ẹ̀gùn à. Ọgọ mọ. Ee, nọ ni ọkọ ma gbọ. Ọgba lọ khuo. Ọgba lọ khuo. Igho ne rẹ vbe ma ẹre, ọ ra ko fian ha na. Ere wa ma hin na je. Ọ wa gba. Emwi ko wa re. Ugho mọ ko. Star West. Ye igho na ma ya de mi ko. Gbọdọ na kẹkẹ ni. Ẹ, iya yọ ọmọ yẹn pọ kan wẹ. Mẹ, ọdun yi. Ma wa gba isan. Nu jẹ wo gidi, gono ma sini gono. Awo ya do robo kan. Mi po ni ma wo, mi ko de ra ba me ma e. Ọfọ ko ha re ye na. Iwe wi ra ga do e. Gba loko. Ye ko no ko. Emi fo sweater o. Agbe me ni gbe. Wo wa ri obo me. Yo ko ko je. Awo de de yan mi na we no wa ze gbe fe deki. Deki bu. O ise ke. Egbe awo e. Egbe awo e izẹkẹ. Obọ ne ọ ye ra ẹre vbe ẹgbo, I ma miẹn ẹdẹ. Ọ ye ra vbe ẹgbo a? Ọ ye ra vbe ẹgbo. Ẹn. Te ọ ye wa ra vbe ẹgbo. Okhuo na wẹ wẹn, a wa lẹ ẹse a. Ọ ma te sẹ ne ọ ya lẹ fua. Egbe rhunmwuda ne ọ ma na miẹn igho ya sivbi ẹvbo ọ si ẹe. Ẹ o, ẹ o vberriọ nian. Okhuo na wẹ wẹn, ọ ye a ye dobọ yi vbe ra mwa. A ye jo wa ya miẹn. Rhunmwuda ọ ye wa ra ẹre, ọ wa lẹ a. Vbene ima na yi, oyi na ra ima. Ah, ima ye ju ya miẹn okhuo ni o, ma fo vbe owa ẹre, rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ gu ima ni. Ẹn? Egbe ne ọ ma na miẹn igho ya si, I ghi vbiẹ ẹvbo ne ọ si. Ẹ o, vbene ọ ma miẹn igho ni, ọ bu mwẹ a dee. I rhie igho nene ya sa. Gele. Ọ na gele rre wa rhie nẹ. Ya, ya rhie nẹ nian. Du wẹ na i lele imẹ sẹ ọgẹ rua. Tọkẹmwẹ o, la unu fi yin mwẹ werriẹ, evba ma wẹ ẹse, ẹse si o, usi ovbi rhie igba vbe arọ o, ne ọ gẹ vbe ovbi ye, tọkẹmwẹ gha. Ige, Ige, ne rhie igho ne uwẹ kẹghẹ ne iran dee, u wa dee, wẹ fi mẹ ki. Mẹ? Mẹ wẹ fi ẹki vbe ẹvbo na. Na fi mẹ ki. Si yi na. Unu ẹ da ẹ. Ukpodo gba. Ivie rẹ sọ fire. Iran ti ya igbe. Ya si igho nuẹn. Ọ kparian. Ivie rẹ ma dize. Nọ, ọ dukọ mọ ma dẹ. Uwẹ na si igho nuẹn. Ugu ugu ya fu ọghe ba igho. Uwa ka okhawa ne ọ yere emwi atiẹ. Ovbi ẹre na, u sẹ ni. Igẹrẹ ọna ya ru ewu bọbọ nẹ, igẹrẹ. Ubi ni ka ya, ubi ni ka ya. Wẹ ni a si gọra ghe ru mu egbe ghi koni. Iya. No, a ri gẹrẹ. Wala, wala, wala. Ẹgẹ na vbe odọ wa ni ẹko. Madam, madam, dọlọ ẹmwata. Ude rọ ta. Aho, wa ma fa ọnọ sunu bẹghe. Emwi ne ọ fa ma vbe wẹ yẹn, ke ikun nọ kọ ghi ma dee. Uwu kputi vba ni. Emwi kpata ni si ka na gbe irẹn ni ẹko. Ẹre ka kpọna kina. Wẹ ghi dame ọnia, vbene ọ ya sunu ruẹ, ne ẹkpo na ya sunu. Wẹ i ka. Aho. Gha ghe wẹ, orhiọn ya fẹ wa rọ. Eri mẹ re je. Wẹ gha ke mẹ ru, vbe wa mose na. I ya rhie gu ẹ. Wẹ ya rhie gu ẹ vbe. I yo ya rhie re. Kẹlẹ ọtẹn na. Ọni nọ wẹ ya rhie re gie wẹ nu akhian. Ya rhie re gie wẹ. Wẹ tọ gha mẹ. Wẹ si. Bẹẹni, gha nọ wẹ. Ọghi bo ni. Igho. Ma i tẹ. Kere ni. Mẹ gho. Mi ọba mọ fi mẹ. Igho ghi mẹ. Jobọ kẹ. A wẹ percentage kẹ kan ẹ wa nọ. A ma eri obọ kan ni. Ma wẹ ghi vbiẹ o. Gẹ kẹ ni a ri igho mẹ. Igho mi igho gualọ. Wa de mẹ o. Eh, wa de mẹ. Ọ ma ya de mẹ. Vbene wa lu egbe na. Ọkẹn ne a miẹn wẹ ivbi ke jọ yẹ wẹ. Ẹ ma ta nọ, ya mu nu ẹ. Ya mu nu ẹ wọ nya. Ai gu ẹ sin. Gue, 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 gue. Igho rere na. Wa ye na ya o. Fi fi ari ni wo. Lazi no bu mi wa fi ye va, fi ye va. Fi ye va mi. Fi ye va mi. Mẹ fe mẹ. Mẹ fe mẹ. Ano. Ani. Ọgẹvbo. Mo ye na ya. Ẹ u le. Ọgẹvbo. Ẹ yo. Ọrọ na mi nọ ye na nia. Afianma rrọọ, edian, ọ ye bububu. Vbene u ta na. Edian, a gha rhie obọ kan. Ẹ ko ni gia vbe. Ah, pata mi ziga do ni wẹ. Samẹ gbẹn wọn, mo fẹ gbẹn ẹdẹ. Ya sa gbẹn mẹ. Wa dọ. Ai! Ẹmẹ, ziegbe. Oh. Ziegbe. Hey. Apa, emi fẹ sun dawọ. Kojo, kojo. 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 Ija, igbọ yi rẹ apẹrẹ. Ẹkpo. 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 Ah! Ẹkpo. Oh, pagbe, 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 pagbe. Ẹkpo. Ẹkpo. Ẹkpo a kha na, emwi nọ wa ni ghe. Ẹkpo. Ẹkpo. Mẹ wa wẹ ẹse, ẹkpo mwẹ wa ya fẹẹfẹ, emwi ọkpa ghi nọ ni igho ne uwa ho mẹ, ẹ i na khin. Ivbi ẹvbo, wẹ ne ọ vbe khan rẹn, u khama uwa. Okhuo ne ọ gu mwẹ sinmwi nii, ọ ghi si a mẹ. I do agiẹngiẹn ọghe ivbi ẹvbo, vbene uwa ya si ẹre, ọ si ẹre. Ọ gha giẹngiẹn ni do ho, I ya mu ẹkpo na gha dee. Vbene I ya mu ẹkpo na, ke igho ke ebe, emwi ya fẹfẹre uwa. Dẹmwi, dẹmwi kherhe, I ya ka ya bi yu aro. Eni wẹ wa dami o. Eni wẹ wa dami o. I ya gbe obọ ne otọ. I ya ya obọ ne otọ yu aro. Rudo obọ nọ. Bẹghe sẹ ugbọnkpa nọ, ẹkpo na, vbene I ya mu ẹn nuẹn. Igho ya fẹẹfẹ, ne ivbi ẹvbo mwẹ zẹ ya fẹẹfẹ. Irẹn wa mudia, u gha gu na. Ugbọnkpa nọ, okhuo ni, ẹ i dọlegbe, jọghẹ. Ọgẹvbo ghẹ ghi we o, ọgẹvbo ghẹ ghi ẹvbo, evbakọ o ghẹ a rrọọ, ne a wẹ yo gha rẹn ne ọ ma ro ghi khin ogboyo. Ọgẹvbo gha ẹ yo ẹre, uwa te ne uwu ye. U gha lu igho, uwu ukpọgha gba o, u gha gha evbare, ten percent mwẹ, etọ wa gba. Ọnii a kha na. Isọkẹn mwẹ o, la ne u fi uyinmwẹ werriẹ, evba ma wẹ ẹse, ẹse si o, usi ovbi rhie igba vbe arrọọ o, ne ọgẹvbo ghi ye, Isọkẹn mwẹ gha ghe otọ gha rrie owẹ yi. Eo, ọgẹvbo, ọna wẹ ghi zẹ ba nuan yi, evba ten percent wẹ wa rhie zẹ.